G'iyna yişda gafçı pedagogika ilimbışda kandidat, Dağıstan devlet pedagoji universitetni filologiya fakultetna məəllima Xocayeva Şeker İsayna yiş vorna. İnstitut dars muzası o. G'iyna şas mevla imkan. Значит, yugna, pisda məəllim deş zı yixha. G'iyna şüke, корреспондент, это всё, это ж хорошо, журналист. G'iyna zaqad imkan vodun vaka görüşmişxha. Да. Zak'le maraxlamiş eyxhen sualbı heles. Can suyu şenke zaqad medın imkanbı ıxha deşdiy telebabışikne buna cazlar cavab heles deşdiy. Mısale bu karı məəllimivalla işlemişxhe ki. Yani qətqı. Не, педуниверситет g'attitxın. Да. Qiyğa hamacar da ayxuna, аспирантура ikkeyç'u, кандидатский диссертация, qiyğa доцентvalla alyapt'ı. Hamni институтe hammaşe işlemişeexhe. Xıle senna ma dars Да, 20, стаж 28 лет. Zale sık'ırra har, 27 лет zaqad vodun gazete. Конечно, конечно. G'iyna konkurs ılğeç'u. Konkurs ılğeç'u. Eski vode şu bağışı, mana dağamıvalla g'iyna şak'le g'avcuna. Yişde yedne mizel darsbı, yişde yedne mizel свой предметıs sa'atbı, menni предметıs uşaxar xət qee'e sazer bu abaylı deş. G'iyna ne asıl in konkurs. İn, için xədın kumag hele. G'iyqa sadibin ЕГЭbı heleng'a, imtihanbı uşaxar vode pasport tükesva. Hucoye sa hay maçleke. Yiş ЕГЭbışee deşobna. ЕГЭbı uşaxaaşe kikni, ЕГЭbı məxüd qilesımı. İş ma vobna ki, mana yişde xalq'ıqab yedne mizıqab hürmat deşub. Haman zı просто я к выводу прихожу, что там они. Çunki menni insanaaşiqa ilyakke şu, menni xalq'bışiqa ilyakke, nəxübe hazirepxha, mani menni insanar abı, manbışe mani серьёзно относиться их mani вопросqa. Amma yişin xalq' sık'ılda, məxüd ixhes deş, mani maktabbışee qad gırgıni, cuvab otk'un, письмо baqahlesıkkan. Потому что mani menni xalq'ıqad dekkılin deşin, yedılin deşin. Sa insan yuşana'ake mani mizel. Значит, mani xalq'ıqad edebiyat vodun, mani xalq'ıqad kultura vodun. Amma ki yişde insanaaşe, yedne mizel həməxüd не серьёзно относиться vuxhine insanar, manbı nişqacab серьёзно относиться vuxhes deş. Yedna miz dyaats'ana, yedna miz sapidya'ana insan, mang'uy hayni dyunyeyl haşucar sabadış. İnsanık'le ve'eye, khigna'an ve'eye, xuleble miz ne vak'le vaats'a, hayne xheyible, yoq'uble. Nimeene vak'le miz vaats'a ve'eye, hamanimee ğu ve'eye, столько раз ты образованный человек, hamanimee ğu культурный человек, конечно. Dora g'iyniyni yiğıl gaf ha'as, yişde elin yedaaşe ne asıl işi veriş kıcasın, molyubesti martıle sa yiğ hiqa, sanıxıyn yiğbışin yedar, g'iyniyn yiğbışin yedar alyaptas de, tutuşmışa'as, sravnit ha'as. K'ılba vobom elimıka maşğul vooxhen yişin yedar, adamer xəppa vobom? Neyne man dağam. Так ли ма, минус pılqecede deşek, Yusuf. Nəxüd uxheet. Zı yişdi xalq'ıne yedaaşis hürmat g'ooce ihi. Например, zı, zas ıkkan yizda dixna xhunaşşe yoldaş, чтобы она была цахурка. Знаешь, nişis alla? Çunki yişde yedaaşe xaa axu vod man, xalq'ıs, xaane arıyne adamiys hürmat hav'uy, ico abays, abattiys, guharbışis, şaqad hale man co xettod axu. Man yişdi xalq'ıqad. Zak'le maa pisın vuççud g'ece deş, amma ki zı məxür fıkramişeexhena ki, yişdi xalq'ee xəppa vobom yedar, şak'le manbı gırgınbı dyaats'a, yişin xalq' har cigee vodun. Поэтому yişdi xalq'ıni количество ilyakke, yedarıb k'ılba deşubom elimıka vooxhen, maşğul vooxhen, наукой maşğul vooxhen. Şak'le dyaats'a, например, Гарун Халидовична yiş Тель-Авиве, она музейный директор, она самый крупный музей в Тель-Авиве, который есть, она цахурка, его директором является. Ну, açıxne dyunye qıyğa kepçi mi? Ögül icaza hele, icaza hele. Ögül şavacad icaza hiyvu deş. Не только щас, icaza hiyvu deş. Avarbışiqad, gırgın gul xalq'bışiqad yedaaşis icaza hiyvu deş qətqas. Amma ki zı məxürni aile ico xerqixha. Şaqad, zaqad hammaşe man icaza ıxhan. Man prava zaqad ıxhan. Потому что yizda dek maktabna direktorniy, yizda emi правительствоe işlemişxhe, как-то yişde nasıle hammaşe yedaaşe qətqiyn. Yizda rəhmətıxna mamasiy первая учительница yişde xivee с образованием. Поэтому yişdi aile вопрос никогда не стоял о том, что yedaaşe qətqasıne, qətqas deş. Hammaşe qətqas, только. Yizın qiyğiyn sual ne dikez, yedna miz avkastan esa Конечно. Zı məxür fıkramişeexhena ki, ğu, zı, şi gırgıngee, şi çalışmışeepxhes vukkan. Mana miz axvece, mana miz hale co inkişaf vuxhece. Çunki miz deşdang'a şi haşbıcab deşebom. Şaqad do deşin. G'iyniyni yiğıl, цахурцы. Zı sa статья, международный какой. И мне было очень, coda xoş qadı, şa otk'uniy цахурцы. Это титульный народ. Ye titulbı bitalana deşon a cəxpişes. İxhecen deşod. Amma ki zak'le ats'an ki, yişin pisın xalq' deşodun, yugun xalq' vodun. Amma ki sık'ılba comardıba vuxhes vukkan. Sık'ılba çalışmışeepxhes. Конечно. Nasıl o şeyler çalışmış o kim? Да. Yedna miz vacısı. Cigabışee, maktabbışee. Dars, предметbıd, да, предметbıd alxha deş, man предметbıd добиваться vuxhes vukkan ki, man предметbışis, man mıd sa'atbıd helecen, hürmatıka vuxhece, manbı gırgınbı çalışın, şi gırgıngee sanab, şi sana-sang'us kumag ha'as ıkkan, мешать ha'as ıkkan deş, yişde xalq'ıs ıkkan hucoo vodome, insanaaşe hucoo ha'as ıkkan deş, ziyan ha'as ıkkan deş. Çalışmışeepxhes vukkan, əxən kumag ha'as, yugna iş haa'ane insanıka fəxr ha'as. Nimee ıkkananbıne mişleşli xiveeke? Hammaşe, har sen, g'ıliy hep ne yapayım. Hay ekrana. Конечно. Hem ercan deşke. Просто так, yizde dekkın cuvabna, nyak vodom, yizde dekkın xav vodome, я очень люблю мишлешцев и всех цахурцев тоже. Şeker İsayevna, ğu bağışle. Да, конечно. Ну ладно. Я же ekana. Ts'əxbışda adamiyece, я даже tset adaylı mı deşke. Считай, что zı adımı. Zı adaylı. Молодец, zı adaylı. Молодец. Markar zaqad vodun. Молодец. İcazayka ğu yedaaşin bayramıka tebrik ha'as. Sağol, sağol, can, sağol. Yugun apal, yugun avxhun gırgın yiğbışil yedaaşis. Sağol. İçbışis. Sağol. Q'əsdi yedaaşis. Kıyalek yolu Dağıstanni yedaaşis, gırgınbışde canana sağvalla arza. Hammaşe şu mamış apal akan ikan. Şadın yiğbı ikan. Sağol. Şoqad icaza vodun yugun hambazar, yedar tebrik ha'as, agar else cuvab otk'u. Gırgıni yedaaşiqab baxt vuxhena hani dyunyel. Yugna aile vuxhena, yugun adamer vuxhena, yedis, xaane kulfatbışis, yedis hürmat haa'an adamer vuxhena, yişin zas məxüb vukkan. Şu canana sağvalla. Да, baxt, sağol.